Kom singada ke kai tse sis ke corona sa. Maxastraba i sida ke si mao ke kanam kai. Kora kan oba. Sida ke corona dimi tisi. Kum xarim tiki kanam kai. Sis ke corona sa ko kai. Sis ke maxastraba i si kingwa. Sko se tiki no ba ko esel ngati. Urigu tika kalagu kagiri. Mask ya corona. Uri kai tiki. Urigu tika kalagu tin. Khabe corona ais a. Am gusi bas ku tsan khabu. Khaira kun ko am am tot. Tsingi khan hanu tame koro tsingi ba ko tame ya mada. Uni ya koro tsingi da ba bin hanu bara auda. Mari biya ko kai ba ko an magai mama ko mask ya corona.